Iọkwe eta in Katiwaje, im ikōṇaan kōn wāween leto letak pepa ilo mejatoto. Ewōr juon jekjek eo eṃōkaj. Ikōṇaan, ña ij jerbal ilo Legal Service, ikōṇaan bwe en ṃōkajḷọk jerbal ko am im jipañ koṃ. Ikōṇaan kōn kilen, ijellọk, kōjerbal device ko āinwōt cell phone im iPad ko. Ijellọk in aṃ etal ñan library ko, public library, cafe ko, internet cafe, ñan ami jilkintok. Ewōr, wōj ñan ñe baj iPhone men eo, kōjerbal Apple Store, wōj im search e scanner. Scanner for iPad, kōnke ij kōjerbal, download e scanner. Im ippān scanner kwōn maroñ pijaiki. Im enaaj waḷọk example eo ṇe, jekjek eo ṇe kwōj maroñ lo. Ke ebar lōñ kain function ko ilo scanner ṇe, app ṇe. Kwōmaroñ kōmeajeḷọk ālikin aṃ capture e men eo. Kwōmaroñ kiiō kōṃanṃan jepaan ilo aṃ crop e. Kwōj kōjerbal tool kaṇe, kadikḷọk, kōṃanṃan jepaan. Im ijo kwōj lo ekkar bwe en lukkuun jejjet. Men eo ṇe juon example iar kōṃṃane. Bwe en lukkuun eṃṃan jepaan kwōj cut e ak crop e. Im lelōñtak men eo ñan eṃṃan jepaan. Ewōr, im kwōmaroñ bar, ijellọk in aṃ sign ṃokta jān aṃ pija, kwōmaroñ likūt etaṃ, kadeḷọñ signature aṃ ilo men ṇe. Kwōmaroñ kōjerbal brightness function ñan e jet, āinwōt kōmeajeḷọk contrast, kōmeajeḷọk im brightness, kōmeramḷọk, kōmarokeḷọk. Im elōñ bar kain wāween ko jet ke. Ikōjọñ bar, kwōn ilowaan jaren etan meramḷọk ke, eoktakḷọk kōnke iar kōjerbali men kaṇe. Kwōmaroñ likūt signature eo aṃ, ña ij example, ña ij likūt signature eo, Kati, CW. Im Katiwaje. Im bwe jen aṃ, ñe kwōkōṇaan, kwōn ilọk click, enaaj waḷọk kiiō kwōn lelōñ wōj ñan ijo kwōj lo, ñe ear baj ña irooj ḷapḷap. Ña ij likūt ilo line ṇe an irooj. Ñan koṃ ro koṃij pād ijekaṇ, im koṃij aikuj jilkintok pepa rot ke. Āinwōt pepa in kōkajriri ak guardian ko. Im kiiō make sure kwōj click PD format, PDF. Im ṃokta jān aṃ send e ilo email. Aolep kain bar men ko jet kwōmaroñ kōjerbali. Ak ñan jipañ ro me, rūtto ro me rej jab kanooj meḷeḷe, ñan kōṃōkaj jerbal, ekwe juon in jekjek in